अरे गज्या, कई वो रे? दो चार दन वया, मूं देखी रियो, तू मुंडो लटकई ने बैठो, कई बात है? मने के नी। अरे ओ काका जी, कई बताऊं मूं थाए, जो मेनत हो, जो भाइयो, बस केवा थी कई फायदो? अरे केवा थी कई फायदो कई? कई मालम कई समस्या वे न, तू कई केवा थी हल वई जावे, बता सरी कई समस्या है? अरे समस्या तो या है कि या समस्या तो सबकी ही है। मतलब, मारा कई समझ में नी आई रियो। हुदो हुदो बोले नी, गुमाई फेरी ने कई की रियो? अरे, नू कई रियो मूं के उज्जैणी उज्जैणी ने सब करी लीदी, ने तो ही पानी नी आई रियो। तो बे कई करूं? अगर खेता में मने सोयाबीन वाई, हैं, जां 4 कुंटल पड़ती, मैं मने 1 कुंटल, 5 कुंटल वधु नाकी, हैं, मन के होवेगा, ऐसो होवेगा या सोयाबीन, आपड़े कारा फोतरा की वाई मने, मन के होवेगा, यो पानी नी आई रियो यो। ने विसे अबार पानी पड़्यो तो खुश हो गया, मन के वाह वाह पानी आ गया, न बस जान पड़ी, मने कान करीन खादा, न पाछो तो पानी आयो कोनी, कल दो चार टामड़ा टिपड़ा, दो चार पानी का टपका पटकी गयो। अरे बेंडा, ओ जो वेणो जो वी जागा, सब भगवान के हाथ में। हाँ, और भारत का वैज्ञानिक कई कई करेगा बेंडा? ये देख, काले परसे दिन वणा ने रॉकेट लॉन्च करियो, कई वां करियो वणा ने? जो पानी के बले तो करियो। पानी थोड़ी गई, वो तो चांद पे जावा के बले करियो, चांद पे। तो बेंडा वणा ने चांद पे जावा के बले करियो, पर चांद पे कई होदेगा वो? पानी। न आपड़े कई चई रियो? पानी। तो ऊपर थी वो बाटला भरी भरी लागा ने अपने यां खेता में कुड़ेगा। हैं, अणी बले पानी की खोज करवा गयो। हाँ, ऐसे थोड़ी रह गई। हैं, चांद पे गयो तो चांद पे पानी के दी बन लगाओ। अरे, देख बेंडा, यां थी लॉन्च करियो, नू जागा यां थी ऊपरा, क्यां, चांद पे, ने उनके चार टैंकर लगी रिया, बड़ा बड़ा, मोटा मोटा, वणा में पानी भरेगा, ने क्यां मेलेगा? चांद पे गयो तो चांद पे वां मेल देगा, चंद्रमा पे। ने अपने जरूरत पड़ेगा तो वां थी धक्को दे देगा। ने ऊपर थी चीज पड़े जो रेटा क्यां आवे, क्यां आवे? रेटा। रेटा अपने पानी आई जागा। यू सिस्टम है। ओ थारी माँ का, अशी टेक्नोलॉजी वई गी भारत की। घणो दिमाग लगायो नी साइंटिस्टा ने। हैं? जदी कई। तू के भारत का साइंटिस्टा ने यूं ही समझे कई? घणा खतरनाक है वी। हाँ। पर मने तो देखियो के यो कई नाम, मां तीन चार आदमी बैठी ने भी गया देखा, हैं? गया कई वी? एवरा भी टीवी में बतई रिया वी समाचार वारा, उनकी मेरे वा मशीन पड़ी ने, मेरे फोटो यो कर दिया ने वी चांद पे ने। गया यार देखा। हाँ, हाँ, गया वेगा रे। बापड़ा वणा को काम है, फोटो खींचवा को, नोटो खींचवा को, वी तो फोटो लई रिया वां थी, कैसा चंद्रमा दिखता है ने, ग्या वेगा वी ने, ग्या वेगा वी बन में। तो पाछे आपी चाला चंद्रमा पे, आपी यां के गज्या? यां पानी कोनी, यां कई कोनी। कम ती कम वईं रांगा, वां पानी तो है, वईं सोयाबीन वावांगा ने, वईं एकाधी प्लाट ले लांगा ने, वईं रांगा। धरती पे तो आपड़ा लेवायो कोनी, वईं ले लांगा ने, वईं रांगा। चाला आपी। हाँ चाला, चाला आपी, चाल, हाँ भी चाला आपी। चलो। हे चलो चांद के पार चलो, चांद के पार चलो, चांद के पार चलो, चांद के पार चलो। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि इंडिया का चंद्रयान 3 जो अभी लॉन्च हुआ था, वो जो है चंद्रमा की सतह पर, साउथ पोल पर बहुत ही बढ़िया, मतलब शानदार सॉफ्ट लैंडिंग कर चुका है, जो कि पहला देश है भारत जिसने सॉफ्ट लैंडिंग करवाई है चांद पर, साउथ पोल पर। तो ये इंडिया के लिए बहुत अच्छी बात है। और आपको ये कॉमेडी वीडियो कैसा लगा, कमेंट में ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। जय हिंद, जय भारत। और हाँ जी, डबो, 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 एक बात तो केणो भूली ग्यो मूं। मोदी जी ने उनको नाम राख्यो है, जहाँ सॉफ्ट लैंडिंग वई नी साउथ पोल पर, जहाँ वो उतरियो, वो विमान विक्रम लैंडर, तो वहाँ जो सबती पहली सॉफ्ट लैंडिंग करी गई, उन जगा को नाम रेगा शिव शक्ति। तो यो बहुत ही बढ़िया कार्य करियो भारत ने, ने अच्छो नाम राख्यो भगवान के ऊपर। तो मतलब, मूं यो ही चाहूँ कि इंडिया यूं ही आगे बढ़तो रहे, ने मैं भी आगे बढ़ता रहां। तो चैनल ने लाइक ने सब्सक्राइब कर दो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री राम।